Бизни джуртубуз, бизни Къарачай-Черкес джуртубуз. Ол бизни къурал джууургъанча бир джуртду. Нек да, бизде болмагъан нация джокъду. Бизде болмагъан миллет джокъду. Тюздю. Ма ол къадар миллетге Аллаху Тааладан, Аллах алай эт деб айтыргъа, биз Аллахха джумуш айтыргъа джокъду эркинлигибиз. Тилеген этебиз, Аллахны кесини хадислеринде барды. Мени джюрегим бла мени атыма тилеген адамны къуру къоймам, дейди да. Ма ол себебден ана бла баланы ортасына къаллай сюймеклик берген эсе, бизни джуртубуз, ма бизни миллетибизни ортасына да алай сюймеклик бер деб тилейбиз ашхы Аллахдан. Амин. Тилеген тилеклерибизни, Аллах, сен къабыл эт, дейди. Амин, амин. Элибизде терс атлагъан да болады, тюз атлагъан да болады. Алай а тюз атлагъандан эсе, терс атлагъандан эсе, тюз атлагъаныбыз кёбдю. Алайды. Алагъа да, аланы тилейбиз ашхы Аллахдан. Амин. Келир бу заманнга къууанч бла джашарча. Бюгюнден къарт болмай джетерча, ма, эгечим да, мен да. Аллах, сен. Амин, амин, амин. Мындан артыкъ, эгечим, джаным, кёзюм, сен мени корреспондент тюйюлсе, мени, меннге сен корреспондент тюйсе, эгечимсе, эгечим, элбетде. Сау бол, Аллах, джаным. Разы болсун, мен сени. Сау бол, джаным, сау бол. Тамбий къарнашым, китабынг чыкъгъан хапар чыкъгъанды да. Ол себебли къолунгу да тутдум, кесинг бир хапар айт, нени юсюндеди, китабынгы да бир кёргюз миллетге. Ма бу китабха кёб зат джазылмай къалгъанды, ма бу китабха. Атын. «Моя судьба в судьбе страны». Мен муну алай джазарыкъма, энди бир китаб неме этсем, тилерикме барыб, немеден, ректордан тилеген этерикме, бир китаб чыгъаргъа эркинлик бер деб. Энди мында адетлени джолларын джазаргъа излегеним да мен. Адетни джолуну юсюнден джукъ джазылмагъанды мында. Керексиз затла джазылгъандыла. Мени эм биринчи излегеним, тилегеним да миллетиме, миллетими адеби, намысы джоюлмасын деб аны тилейме. Джазылыб къалса, джазылыб къалса, бир кюн болмаса, бир кюн башына бир чыгъарыкъды. Ма ол себебден тилеген этеме да, бир китаб чыгъаргъа эркинлик берсе ректор. Мен къуру адетле бла, адетлени юсюнден неме этейим. Аллах айтса, алгъышлайма. Бизде ма бу сагъатда Россияда джети автономный республика бар. Аланы ичинде бизни Къарачай-Черкес миллетибиз, джуртубуз биринчи орун болуб турады хар нени да. Къаны да, сюеги да, бюзю да, хар неси да биринчи орун турады. Да ызы къалын болсун. Бу уже ненча, эки-юч китаб чыгъаргъанса да, мындан алгъа да башхала. Дагъыда бир чыгъаргъанма, гитче китаб чыгъаргъанма. Ызы къалын болсун, къарнашым. Сау бол. Сау бол. Да, адетле деб къыйналыб айтаса, бу адетледе иги затыбыз неди, чирик затыбыз неди? Сен билгенингча бизге бир хапар айт. Бизни эм иги затыбыз, джууукъ адамны бир-бирине къатышдырмайды. Джетиге дери сакълагъан этебиз джууукъну. Ары тёгерегибиздегиле эки къарнашдан туугъанланы, затланы бир-бирлерине алыб къоялла. Ол биринчи орнубузду ма ол. Бизде да ма интернетде кёргенме, тиширыула даулашыб, алай айталла, эгеч бла къарнашдан туугъанла бир-бирин алыб юйленирге боллукъла деб, аллай. Сора бири да кескин-кескин, къалай айтаса алай, биз миллет джети атагъа дери санаб алай алабыз. Анда-санда бир аджашханла болалла деб айтханла. Сейирсиндим, мен бардым Узбекистанда, къайдам, Азербайджанда двоюродныйле дегенча алыб къоялла. Алалла? Хо, алалла. Ала да ырысламайды анга. Хо. А вот муслиманла болуб, нек да алай, а биз а кёремисе, сейирбиз, бир тюрлюбюз биз, биз джети атагъа дери санаб. Хар тукъум затыбыз, бу бизни ичибизде, ма бу джууургъан, къуралгъан джууургъанча дедим да, ол кёб миллет барды бизни ичибизде. Ногъай да, черкес да, орус да, ол да, бу да кёб бардыла. Ма ол себебден, ма ол къадар миллетни ичинден адеби, намысы, адамгъа джан ауругъанлыгъы, инджилгеннге болушханлыгъы, бары биринчи орун алыб алабыз бизни. Кийимибизни ариулугъу, сюегибизни тюзлюгю, сюегибизни, къаныбыз бары биринчи орун алалла. Энтда ол да кёлюбюзге джетмей, энтда тилейбиз ашхы Аллахдан, я Аллах, бу берген адетлерибизни толусу бла тутарча бер деб тилейбиз ашхы Аллахдан. Амин, Аллах. Энди ма бу адетледе сен ауушхан адамны юсюнден макъсат да меннге айта башладынг да, мен къургъунчун, съёмканы этгинчин, эр кишиле уялгъан этелле джаулукъ къысаргъа белине, неда джан джаулукъ деб, алай айтдынг. Аны юсюнден да бир хапар айт. Ол чыртда биринчи керекли ма олду. Баратасы ачылыб турамыды? Значит, ол баратасы ачылгъан эсе, ол къайгъы сёзге деб ачады, аны баратасын алай ачхан. эшиклери. Ёлгени болгъан адам алай ачады. Былай келген сагъатда бир-бир келгенле барла. Сора ёлюкню иеси, нек буюрулгъанды ол джаулукъ белге. Ёлюкню иеси, аны ол къараны кёбмю киеди, азмы киеди, ол кесини иеси, къара кийген адети джокъду бизде. А ол джаулукъ а келген миллетге билдирген этеди, разыма, келгенигизге бюсюреу этеме да, мен келгенине къууаннган этеме. Кёлюм, кёлюм бир. Келеди да, ары-бери бурулмай, ол джаулугъу анга келиб къайгъы сёзюн береди. Къайгъы сёзюн берсе, ол да, сау бол, мени бушууума болушдунг, мен сени къууанч бетинге къарайым, дейди да, мен разыма. Къайгъы сёзюн алады. Энди сен борчунгдан къутулдунг. Заманынг бар эсе олтур, заманынг джокъ эсе башынга бошду да, деб. Ол адамны башына бош этерге керек. Кёресе, къалай. Аз адамла келиб олтуруб туралла, деб. Кетиб къалгъан уялыб. Да, алай. Ма ол келген адамгъа ма ол сёзню айтыргъа керекди. Заманынг бар эсе олтур, мен разыма. А ишинг бар эсе башынга бошду да, деб, ол адамны башына бош этерге керек болады ол. Сау бол. И ол джан джаулукъну магъанасы да олду. Ол келген адамла кёрюб, джан джаулукъ бар эсе, ол ачыусуз, ол ёлген адамны, къайгъы сёзюн аллыкъ адамды, анга келиб прямо. Тюз анга келиб къалыб къалар, бери къайтмадан. Ол сагъатда ол да айтса, къайгъы сёз, апенди да демей этеди. Сора апендиге къайгъы сёз айтдыралла. Мен анга баргъан этеме. Ха, айт, айт. Айтдым, ата эсим, сен мени бёлдюнг, бёлсенг да, мен анга баргъан этеме, ма бу сагъатда. Ма ол кийим, кийиусюнгде, кийиминги сени да шахарны да ариу кёргюзтген. Сен, бизни адетибизден ариу адет джокъду кийимге. Сёз ючюн, чепкен инчикден болады. Джашыракъ адамланы, джыллары келген адамланы инчикден болады. Джашыракъ адамлагъа ёрге этген эркинлик барды. Тар кийимни киерге болмайды бизнича. Бизни адетибиз бла тар кийимни киерге болмайды. Эр кишилеча кёнчекни кийиб чыгъаргъа болмайды орамгъа. Ала бары да орамны бузадыла. Орамны буза эсенг, бираз шахарны да буза тураса. Алайды. Келген адам, сеннге къонакъгъа келген адам, сенден юлгю алыргъа, сенде ол солургъа деб келеди. Вот. Ол келген адамгъа да бир тапсыз кийиниб келген. Мен къоймайма кишини, сен сагъат да болса да. Бизде былай кийинген айыбды деб къояма. Айтхан этеме остро. Юсюнде кийими адамны бетин биринчи ол билдиреди. Ма ол кийиминги сагъысын кёрдюнгмю, сыфатын кёрюшю кёрюнюб къалады адамгъа. Алайгъа мы кесек эсгерирге керекди. Юйде къызла, къыз ёсдюрген адамла. Сёз ючюн, къыз тиширыу атасыны, анасыны къолундан чыкъгъынчы, чачын айырыргъа болмайды. Бир тараб артына бир эшме этиб къояды. Ол нени кёргюзтеди? Атам, анамы къолундама, бир башымды. Башым. А эрге чыкъса, атасыны, анасыны къолундан башха адам къолуна чыгъады да, ол заманынча тоханагъа минер заманынча чыкъса, ол сагъатда эки айырады. Ол не айырады? Керексиз накъырда, керексиз чам этилмесин джаш тиширыугъа. Билсин, значит, бир юйдеме, экибиз. Бир башда экибиз да. Ма алайын кёрсетеди ол. Сейир да. Ансы ма сабийлери болгъан джаш тиширыучукъла ещё барла. Кесим эшите тургъанлай, бир джаш накъырда этди. Ариучукъ, алай бир тохта, деб, алай сёлешген эди. Ол а озуб кетди. Ол керексиз. А, сёз ол. Сен айтханча кёрсе, чачы алай бёлюнюб. Эки бёлюнюб. Аны ангыларыкъ эди баш иеси болгъанын. Ол айтхан, сен билмесенг, билирге керек, адетни билмесенг, аны биллик тюлсе. Сёз ючюн, бир башбыз, бир башма. Эки оноучубуз, ол башха. Эринг къошулду да, ол бири, экинчиси керексиз адам накъырда этмесин. Тюз айтаса. Сёз ючюн, къыз тиширыула, эр бла джашаб тургъан, ама бир чакъы накъырда этерик тюлсе да. Алай айтама. Сен ол эр бла джашагъанны кёрдюнгмю? Анга накъырда этерге мутлакъ харамды, мутлакъ харам. Мутлакъ дегеним категорически. Ол зиналыкъгъа чекдешген харамды. Сора ма бир джангыз айтайым, боллукъ эсе. Алай айталла, эр кишилени былай орталарына кирсенг. Башсыз тиширыугъа босагъасы сары алтын болса да, башсыз тиширыугъа садакъа тыйыншлы дейди. Аны апендиле айтмагъанла. Аны эр кишилени зиналыкъгъа дженгенлери айтханла. Неге айтханла? Садакъа алыб барсам, бир налево да бир бурулур эди. Ма ол мыслила бар эди ол. Вот. Ма аны ючюн, аны ючюн айтылады, чачны айырылгъанын бир кёрдюнгмю? Значит, эри бар, джаб ауузунгу. Керексиз накъырда эри болгъан адамла болмайды къыдыры. Вот. Кёрдюнг башын, къыз чыкъды. Анга кёре накъырда этеринг дейди. Аны да табыб бла, таб сёзле бла. Аны да табыб бла. Таб сёзле бла. А энди ол башсыз тиширыула ненча тиширыу барла? Ненча тиширыу бар? Сёз ючюн, тул къатын, къоюлгъан къатын, джигер къатын, къара тон къатын, джесир къатын, беш къатын барла ма была. Ма бу беш къатынны ичинде бир джангыз бирине садакъа тыйыншлыды. Ма бу, айтайым мен, тул къатын бу кимди? Атасыны, анасында тургъанлайына, къолунда тургъанлай. Эр киши бла джангылды эсе, бу тул къатынды. Муну бериши да барды. Уялмагъан кёзлеринг, тулукъ-тулукъ сёзлеринг барды. Ма мында. Экинчи, къоюлгъан къатын. Анга да тыйыншлы тюйюл садакъа. Нек? Эр кишини эбин-себин табыб, джашауун аны бла сыйышдыралмаса, не садакъа керекди анга? Къоялла ма анга да. Ючюнчю, джигер къатын. Джигер къатын кимди? Хоншугъа, тийреге кёз-къулакъ бола, хар кимге да юретеди, ма олду. Анга да садакъа тийди. Андан сора къаратон къатын. Къаратон къатын. Ол да джангыз башы барды. Анга да керек тюйюл, джангыз башын асырасын. Анам алтын, анга да керек тюйюл. Джесир къатын, ма мынга барды садакъа. Нек? Муну къолунда сабийле бардыла. Баш иесиз къалыб, не? Хо, бу джесир къатынды, ма бу. Баш иесиз, ма бу, сабийлени ёсдюрген, ма бу, баш иесиз. Ма муну къолунда сабийлери бар эсе, эки сабий, бир сабий да. Анга садакъа тыйыншлыды. Ангыладынг? Да. А ма анга садакъа берсенг, ол аны, ну, садакъа, кимчи неден биле, айыбха санаймыла, айыбха саналамыды ол садакъа? Санамайды. Сюйсе санасын, сюйсе къойсун, сен борчунг эт. Энди, неме, не берилмейди, аланы барын айтдым да. Айтдынг, хо. Не, къаратон къатынны къайдан билликсе? Къаратон къатын къара кийим киймейди. Мор кийим киеди. Хо. Къаратонма, джашаргъа сюеме деб, ма аны ючюн киеди ол аны. А къап-къара кийиб къойса, барлыкъ тюйюлме кишиге да деб къояды. Анга накъырда этиб да кюрешмей. Ангыладынгмы алайын? Значит, сёз ючюн, джесир киши къаратон къатынны излерикди. Нек излейди? Къаратон къатын сабийи боллукъ тюйюлдю. Сюйсе, сюймесе да, сени сабийлеринги сюйген этерикди ол. А сабий табхан къатын болуб, кесини сабийи болду десе, ёлген сабийлери бла эрини ортасында тилеги бары бери тилетиб, алайда дауур кёб болуб барды. Ма аны ючюн джесир киши къаратон къатын излейди алыргъа. Сейир. Вот. И кимге садакъа тийишли эди? Сабий бар эсе къолунда, анга садакъа тийишли эди. Саралтын эсе, бу эсе. Аллай адетлерибиз кёбдюле. Къаныбыз, къаныбыз тазады. А бусагъатда эр киши терсине айланыб туралла. Ма муну былайын ангылатыб айтыргъа керекди. Столгъа олтуралла да, столгъа олтуралла да, Ашха, не? Ашаргъа олтурдукъ. Сора аракъы къуяд да, аракъы стакан, аракъы тонгузну этинден джети кере харамды. Аракъы. Орбаны стаканны къолуна алад да, аллында баш джарты барды, аллында джауурун барды. Аланы къоюб, ол аракъы бла неме этеди. Ол алгъыш айтады. Мутлакъ харамдан да харамды ма ол. Сен ол юйню ашын ашаб, неме этмейсе, ол юйню къаргъагъан этесе ашны башында. Аракъы бла алгъыш айтсанг. Не къаргъайса? Не къаргъайса, Аллах чамланнган затны этиб тураса. Неге алмайса, баш джартын ал, юйюнг ашхылы кибик. Джауурун ал, эт алагъа алгъыш, къурманлыкъны аллы да, арты да къурманлыкъ, ол биринчи айтылады. Ма алайгъа эм билмеген джери болду. Да. Сора энди джан джаулукъ дейди да, джан джаулукъну сорады. Джан джаулукъ аны кёбюсю деди. Белиме къысдым да мен, къайгъы сёз алдым, белиме къысдым. Мен аны айтама миллетге, сёлешмегенлей. Къарам меникиди, мен кесим къарамы киерикме, аз-кёб кийсем да. Сизни келгенигизге разыма деб, разылыгъынгы билдиресе, хаман ол адамлагъа келеди. Ол да тартынмай келеди. Тартынмай келеди да, прямой ол джаулугъу болгъан Маргъат анга салам береди да, дуа этдиреди. Да энди ма бу кийинген деген юсюнден, бу телевизор, бу интернет, я Аллах, къалай затла кёргюзелле. Голый вечеринка деб, биринде, кёб болмай, белгили джырчыла джыйылыб, ма алай концерт этгелле. Сёз ючюн, сёз ючюн, эгечим, джаным, кёзюм. Биз физически ишлеген адамла. Сельхозработники. Ингирге да ишлеб, ишлеб, арыб келебиз ингирде. Олтуруб телевизоргъа къарарыбыз келеди. Ол келеди да, телевизоргъа келеди да, хапар айтады деб, ауузубузну ачыб къараб турсакъ, арыгъан башыбыз бла. Сёз ючюн, у животновода или у сельского рабочего никогда ограничение, неме, рабочий джокъду. Круглосуточный ишлейбиз биз. Круглосуточно. Наша работа такая. А мы ждём, къарайбыз да, хам неме этеди, кюзгюге къара да, чачын тюзет, кюзгюге къара да, немесин тюзет, эрнин былайгъа дери боя. Да сау къаллыкъ, каждая работа есть своя форма одежда. Немеде бир тиширыу поварланы окъутады хаман, Стародубда. Женщина. Она красивая женщина, такая приятная. Сора ол эки джанындан эки чач. Шуур этеди. Ала да бери салыныб, мангылайындан бир чач бери салыныб. Да эм ахыры келди. Не болгъанды сеннге, башынга бир джаулукъ къыс, не бёрюк, не кий. Повар болдунг эсе, башынга бёрюк киерге керексе. Анча да бир анда. Каждая работа своя форма одежда бар. Сора? Бар, бусагъатда былай орамгъа чыкъсанг, ну, къайда да не башхасы бар? Джалан айланалла. Къолтугъун ачыб, немесин ачыб, Ленинни заманында ма былай болгъанды да. Сора, не болгъан эди? Целый армия чыкъгъандыла, тиширыула, эр киши да. Къымыжа болуб, долой совесть деб. Ала, долой совесть деб, къымыжа болуб чыкъгъанды. Барын да расстрелять этиб къойгъанды ма аланы. Не, Ленин. Охо. Вот, ол да сюйюб этмегенди аланы расстрелять. Значит, сыйынмагъан затды ол миллетни ортасына, сыйынмагъан зат. Ол экини ачыб кийген зат. Керти хапар болгъанды, не? Керти хапар. Мен аны сабий заманымда эшитгенме. Ай, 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 ай. Сер болгъанса да айталла. Бир джерде айталла, меннге 96-чы джыл барлыкъды ма, февральны 17-синде туугъан кюнюмдю. Мен ол туугъан кюнюмде неме этерикме эди? Неме дейле да, сер болуб айтаса, дейле да. Сер болуб айтаса. Къаллай затланы эсингде тутаса. Энди сен асыры кёб информациядан не то что выпадать этеди, менде да память, унутуб къояма. Ма кастрюлларымы ичин кюйдюргенме, къарнашым. Унутмайма огъай. Мен унутуб къояма. Первый классда, второй классда окъугъанбыз, басняла бар эди. Бёрю бла, Айтчы бирин. Хы, не бирин? Хо, басняны айтчы. Къайсыны айтайым? Эсингде эсе, къайсыны сюйсенг, аны айт. Тохта, юч-тёрт басняны айтайым да. Бёрю бла турна бир. Бир. Къаргъа бла джитча эки, иримчик. Къаргъа бла. Аха, эки. Къозу бла къой юч. Юч. Хы. Сора къазакъча бири неме, Къыз Джибек бла Тёлеген деб барды. Аха, аха, Къыз Джибек. Ол, ол 40 лист эди, мен аны алджам, тёгъаз бар билеме мен аны. Шо бир айт. Къайсыны айтайым? Къазакъчаны айталлыкъмыса? Аны айтырма, айтырма. Сагъатда къайсыны сюйсенг, аны айт. Бёрю бла турнаны айтайым. Айтчы, айт, айт. Къаргъа бла да немени айтайым. Къайсыны сюйсенг, аны айт. Экисин да айт. Излей кетиб, бир къаргъа эт кесекчик тапханды. Аны къабыб ауузуна, бир терекге къоннганды. Озуб баргъан бир тюлкю, эт ийисин ангылаб, тохтагъанды тынгылаб. Джыйыла кетиб, хыйла тюлкю къайдагъысын эсгерди. Къаргъачыкъны ауузунда эт кесекни эследи. Эслегенден келгенлей, тамам эсин ташлады, къаргъачыкъны алдаргъа былай айтыб башлады. У, къайдан чыкъдынг сен, ариу, мен джашагъан джерлеге? Аякъларынг эшиннги, къанатларынг къарала. Къакъ-къакъ этиб джырласанг, тангнга дери турлукъма, сен ариугъа тынгылай. Къакъ-къакъ этиб джырларгъа къаргъа ауузун ачханлай, къарындагъындагъы эт кесек чатлаб джерге тюшгенди. Тюлкю да сермеб, мени келди, махталгъан джанымы эшигин джабыб кетиб къалды. Машалла. Бёрю. Энтда айт башха. Бёрюлени джутлукълары саулай халкъгъа белгилиди. Сюек-саякъ айырмай, бёрю тапханын кемиреди. Бёрюлени бирине тюшдю ауур къыйынлыкъ, сюек къалыб тамагъында, башы болду сыйытлыкъ. Солууун алалмай хырылдаб, тамам эсин ташлады. Тартыныб. Айт, буту, къолу тартыныб. Тартыныб. Джан берирге башлады. Джан берирге башлады. Бу къыйынлыкъда тургъанлай, анга турна тюбеди, къыйынлыкъдан къутхар деб бёрю андан тиледи. Тамагъындан бурну сугъуб кёб кюрешди турначыкъ. Сюегинги да чыгъарыб, берсенг, деди, балачыкъ, хакъ. Тамагъымдан чикир башынг ийгеним болмаймыды хакъынга? Андан эсе гырылдамай, джанла, джуугъум, узакъгъа, тохтамасанг, тюшерсе чыкъмаслыкъ тузакъгъа, деб къойгъан. Машалла. Хы. Энтда айт. Къазакъны дейди. Хы. Къазакъны. Джырлаб айтырыкъма. Джырла. Эй, бурун ётген заманда дин муслиман аманда. Базар баянлы байланды, тёрт тюбегиз ай болду. Аякъды малда эсеб джокъ, айдалыб, багъылыб джайлар. 40 түйеге жүк екен, қантыменен шай бар. 40 түйеге жүк болған. 40 тюеге джюк болгъан чай бар. Айдың өткен кешесі, ай қараңғы кешесі. 80 жігіт басшы алып, 15 жігіт қосшы алып, туғаннан соң наурыз айы, Ақ Жайыққа жөнеген, Төлеген кетеді. Баласының кетерін шешесі келіп көреді. Одан кейін байғұс шешесі жылап аңа келеді. Ей, өлкенің көркі жар, өлкенің көркі тал болар, өлкенің көркі жар болар, елдің көркі мал болар, елдің көркі, елдің көркі тал болар, елдің көркі мал болар. Малың болса, шырағым, жеке басың хан болар. Әлде болса, шырағым, алай да болмай, әкеңнің жылқысына салып бар, әкеңнің жылқысынан 100 жорғаны таңдап тұрып, өзің тағы ал, дейді. Энтда джюзю. Шалып жетіп барады баласының кетерін. Бұдан кейін бала сөйлейді, сөйлегенде бүй дейді. Қой, шешеке, жылама, жылағанмен бола ма? Қайсы қой келеді қораға бұралқы болып? Бекер босқа, шешеке, 20-ға жеткенше маған қалың бермеген, құм құйылсын көзіңе, осы екен сізге сабаға деп, кетіп те біледі сора. Вот сора сагъатда анасы айтад, манет да кетед. Къайтып, атасыны немесинден мындан ары хапар айтылады. Айт, айт. 100 джоргъа алады, дагъыда 100 джоргъа. 100 джоргъаны да алып, джа кетеди бешине, ол аны да бошалгъан. Ол 40 бешикди, мен аны барын билеме, Айдуз. Машаллах, машаллах. Тюлкюню айтдынг. Айтдынг о. Къаргъаны. Сейир, бек эсли адамса. Мен а унутхан этеме. Кесими назмуларымы айталмайма. Къагъыт бла окъуп алай неме этеме. Мен да унутмайма. Машаллах, акъылынга. Ма адамны эси иги турурча не этерге керекди? Не? Не дейди? Тамбий къарнашым. Адам эси иги турурча не этерге керекди, дейме. Билмейме. Мен аны муну этеме деп билмейме. Но эсиме турады. Ашдан боллукъмуду, ашарыкъдан, эс иги, аман, хауадан, къайдам, билмейме. Барындан да бек немеге, джукъгъа ачыуланырча болургъа керек дейди. А, ол да ачыулансанг? Ол эм аздыргъан олду. Ачыуланнган не? Нервный система. Нервы, ма, тюз айтаса. А не этерге? Ма мен 90 джыл болгъан адамла бютеу сел болуп тур. Джетген да бир да джокъду мени тенгли. Да сен ма 96 джыл, не, сау къаллыкъ. Сен ма джаш адамла сёлешгенни, джаш адамла билгенни 10 къат, 20 къат, 100 къат иги билесе. Ненча адам келеди. Сюлдерле деп джокъ, сёз джокъ. Сюлдерле да нервная система адамда. Къалай? Сюлдерлерим къуюлуп къалды. Сюлдерлерим? Сюлдер. Сюлдер? Сюлдер, хо. Ол нервный системады. Сора дагъыда алай айталла, чам дейди, накъырда дейди. Чам башхады, накъырда башхады. Накъырда адамны не, чам подъёбкады. О, ма кёремисе? Къой, айтма муну, ну, болсун, хады болсун. Джазылды, ничего, болсун, джукъ, джукъ хапар. Аллай сёзле барды. Сёз ючюн, мен сени, неме, бармагъынгда беш бар, неме бар. Сора? Беш бармагъынг бар. Аланы джетатлары бар, къайдалла ала? Ма бу баш бармакъ. Баш бармакъ. Бу... Билмейме. Башла бармакъ. Башла. Бу орта бармакъ. Бу джюзюк бармакъ. Сансыз. Сансыз. Бу Гитче бармакъ. Гитче бармакъ, кёрдюнг? А энди аланы джети атлары барды. Айтчы. Баш бармакъ. Бу башла бармакъды да. Сора сукъ бармакъ дейди мынга. Сукъ деп неге айтады? Майна, майна, майна деп ма муну кёргюзтюп турады. Ма аны ючюн мынга эки ат барды. Сукъ бармакъ. Андан орта бармакъ. Андан сансыз бармакъ. Андан ма бу гитче бармакъды. Экинчи аты чынтакъды. Чынтакъ? Чынтакъ, хо. Чынтакъ неге аталгъанды? Сёз ючюн, олтуруп тургъан тиширыу, эр киши кюн ашхы бермесе, турмай къояргъа эркинлиги барды. Ангыладынгмы? Алгъа эр киши кюн ашхы берирге керекди. Ол сора менича бир къарт озуп бара тургъан да, тиширыулагъа кюн ашхы бермеген. Сора озуп тебреген да, озуп кетген да, къой, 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 быллай эр кишини. Чынтагъыма да санамайма, дейди, ма, кёремисе? Тууба, тууба, тууба. А бу орта бармакъмы ала, или къайсыды бу? Бунга ала не дейди, ма гитче бармакъчыкъны къатындагъына? Сансызды бу. А, ол а сансызмы бар? Бу кесик, о, бу кесик джукъгъа кёргюзталмайса муну. Сансызды. А, Тамбий, мен ма былай эте билеме, бери къарачы. Ма, кёремисе? А сен эталлыкъ тюлсе алай менича. О этесе да. О ары бла бери къыптыча эт, ма, къыпты, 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 къыпты. Эт. А, ма бу бармагъынг бла эт, ма. Эталмайса. Ма, ма. А, этдинг, этдинг. Кёп адам эталмайды алай. Билип туралла. Аланы кёп адам эталмайды. Сора бизни Балуа деп бирибиз бар эди. Таугъа мал джыйып, андан къайтып келебиз да. Чам келеди эди ол адам келсе да. Мен гитчеме ол сагъатда. 11 джыл болады. Къойланы ёзю. Бир эшекни берген эллери бла сюреме. Айтханым эди, джылатып мени ол эшек. Сора андан келе, къызла ёрге турмадыла, ол Балуа бла мен келе турабыз. Кюн ашхы бермеди бу. Сора бери ортасы, олтуругъуз, къыз, олтуругъуз, деди да алай этди. Сора бири анда, эм артда, къыйырында бири турду да: «Сизни аузугъуз къабышхан, бизни артыбыз джабышхан», — деди. «Сен ёрге турмадынг, мен да. Сен кюн ашхы бермединг, мен да». Бир кюн турмады. Аллах, Аллах. Сора бир да къызгъа, ана къызгъа тебрегенде, ары джаздырма муну. Джаздырма, айып да бар. Сейиртде не болду? Къызгъа тебрегенде, таукъчукъну алып бара тургъанды. Ким? Базаргъа къыз бир ери окъуй. Сатаргъа таукъчукъну? Сатаргъа. Табып алайды чамынгы да. Не? Чамынгы табып алайды, шашдырма бизни. Сора таукъчукъну алып бара. Сора джаш кёргенде, ол къызгъа кёзю къарагъанда, ахы, иги сагъан, ол къойнунгда таукъчукъ мыйыкъ болуп къалай иги болур эди. Ахы, иги сагъан болгъай эди, эртден сайын гаккынг бармы, эрге тёлюнге барагъанма да къатырма. Аллах, Аллах. Аллах, Аллах. Бир инанып тюйсе, джын болады, мен былай кюлмейме. Герчи тиги да барсанг, кертинги, питенен къызса бар, андан мен гетти. Да, сейирди. Энди кийимлени юсюнден сёлешген болурму эдик деп турама. Тохта. Этериксе, ха, джазама. Сора тартдырды да бир юйге мен. Ким? Путин кеси. Не этгенди? Адамлагъа айтды да, тартдырды хар кимни форма кийимлерин. Сора кирди да, вот это первое место деп бизникин тутуп къойду. Всё. Кинодан, телевизорденми къарагъанса? Телевизорда, о, кёрюп, къарап турдум. Бизникин джаратып. Мен адамгъа, сёз ючюн, адамдан хапар эшитип, аны алгъа кесим къолум бла кёрюп, этип кёрмей, адамгъа айтырыкъ тюйюлме. И, Тамбий, вот, тюз айтаса, кийимни да магъанасы барды, къалай кийгенинги. Ма бусагъатда къызла, джашла, къайдам, хар санын къатычыкъ бууп, эр кишиле сейирсинген этеме. Киндигини тюбюнде бели бла ол. И сора къаты къысылып ма былай, неси да ма былай неме этип, алай джюрюйле. А къызла да къаты неме этип. А араблада кёргенме да, ама эр кишиле барысы да узун кёлек киелле. Тобукъларына джете кёлекле, тыш кёлекле, ич кёлек тюл, тыш кёлекле. Бизникилеге не болгъанды, билмейме. Чыкъдыла сценагъа, джырларгъа, ишге, къаты къысылып хар джерлери. Эр кишини кёлеги базыкъ къутдан энгишге тобукълагъа джетерге керекди. Ол неди, аууну джабаргъа керекди ол. Тюз айтаса. Ма бу немелени, бу джинсы кёнчеклени. Ма аланы чыгъаргъанны ёлтюрюрге керек эди, анасына. Ёлтюрюрге керек. Да, да, не этерикбиз? Чабакъ башындан чыгъып кетди сёз. Да, да, да. Хо. Бир да кёп сёлешдик. Къой сюрюуню кёргенди да, бери бугъунуп бара тургъанды. Сора агъач таукъ терекде, ол да немеси, тырр деп эле келди. Былай къараса, агъач таукъ. Ой, сени ананга элтейим. Ёмюрюнг тыкъырдап тураса, бир юч тепкени алмайса кесинге, дейим. Сени ананга элтейим, сен кимге сёлешесе? Эм муну къой сюрюуню артындан чабайлана, къой сюрюуню къураса, къалай дейим. Чабдыргъан да болду. Да, да, машалла. Кийимлени бек бузалла. Хантны бек бузалла. Ичкини уа бютеу, ма бу да, ма бусагъатда бузгъанлары. Столгъа олтурдунгму? Хантха эт, хант башхады, аш-суу башхады. Айтчы, хант неди? Аш-суу, бир ангылат бизге. Сёз ючюн, аш-суу, аш-суугъа да маммат чакъыраса, хантха да маммат чакъыраса. Къонакъ келген эсе, къонакъла келди да, бараса, хоншунга айтхан этесе. Хант этерге бир болуш, келди. Ол сеннге келген адам, сеннге чыкъгъынчы билди, юсюне къаллай кийим киерин. Ол хантха жарай. Ол ашарыкъды, хант. Аш-суу, ол суугъа этилген ашарыкъ этиледи ол. Ол сагъат айтаса, бир шей, аш-суу этерге болуш дерди. Ол сагъат ол да шейликди, алтыным бар, немесим бар, алан да анга жарау шейликди. Ма аны ангылатыр ючюн айтылады. Тюз айтаса. Къара, аш-суу ёлгеннге не? Аш-суу ёлген ушхууур, бу суугъа этилген ушхууурду аш-суу. А, аш-суу. Ушхууур? Хант. Хант. Хант ол къонакъ, къонакъ келген танг этеди. А къонакъсыз кесибизге ушхууур этсенг а, не дейле да? Тепсиге ма сен, мен шу. Ол да хант? Ол ашарыкъ. Тепсиге олтур дейле, столгъа олтур демейле. Тепсиге. Стол бла тепсини, тепсиге ашарыкъ салынады. Столда къуллукъ этиледи. Мен да ашарыкъ салсам, ол тепсиди. Сора мен Баратадан келди да, сен Баратадан келгенин кёрдюм. Бери кирген, татынады да къычырады андан. Юйде уа эр бла къатын, андан сора киши джокъ. Сора эр чыгъады алгъа. Чыгъады да, сора барады да, бир аздан бери келалмай турады да, барады да. Келди, барады да, барады, анан бери онг джанына сюеледи да, келлейди да, джерчини кёреди. Арбазгъа кирдинг, къоркъуу джокъду. Андан юйге келдинг энди. Юйге келдинг да, юйге былай келдинг да, къонакъны былай артына тутаса да, бери келесе да, онг джанына сюелесе да, тюш, кир да, майналай олтур, майналай олтур. Ол да неди, бурун заманда алай олтуруб туруб, ёлтюрюб кетгенле болгъанды. Дерт тутхан адамланы. Юйге киргизиб. Аллай, ма аллайла болмаз ючюн, алгъа сен киресе да, бир атдан былай кирдинг, былай онг джанына сюелдинг, сора онг къолунг бла майналай олтур. Ол айтхан джерге олтурсанг, къоркъмай олтур. Сора келди арбазгъа, экигиз да кирдигиз. Юйде ким бар, дейди. Келген. Ол келген. Юйде адам бармы, дейди. Сенден сора деген эр кишиге. Эр киши деди, эшик ачхан. Ашарыкъ адам олтуруб тургъан бар эсе, тепсиге олтуруб туралла, дейди. Алай тюл эсе, юйню иесинден сора киши да джокъ, дейди. Эрим бар да, андан сора киши джокъ, дейди. Ол сагъатда кирди. Юйде киши джокъ десе, юйге кирирге эркинлигинг джокъду сени. Аллай правилаларыбыз да барды. Сора олар айтхан джерге олтурсанг, къоркъуусуз джеринги билесе сени. Онг къолунг бла кёргюзтелле. Аллай правилалары кёб. Талгъат къарнашым, тюшлеге ийнанамыса? Не? Тюшлеге ийнанамыса? Тюшге? Тюшге ийнанамыса, хо? Тюшден уллу келечи джокъду, аны акъылынгы затны бёлме. Келечи? Мен сюрюу кёрдюммю, джаназыгъа къатышмай болмайма. Не зат кёресе? Сюрюу, мал. Сюрюу? Тюшюмде кёрсем. Джаназыгъа, не? Аллах. Сора джангур кёрдюммю, джыламукъ. Тоба, тоба, тоба. Мен тюшюм бла билиб къояма не затланы. Тюшню чыгъараса, сени Аллах джаратханды. Сеннге хар нени да бериб турады. Сора аны дууасы да барды. Къулхуну юч кере окъуйса, джети кере. Я Аллах, сен бу кече мен кёрген тюшню къыйынлыгъын, чырмауун суу бла кетме къой, зауукълугъун меннге бер деб джети кере айтаса. Ну, къулхуну бир окъу бизге, бу тюбешни аны бла тамамлайыкъ. Къулхуну бир окъу, ма къалай окъургъа керекди, айтчы. Къулху. قل هو الله أحد، الله الصمد. لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، الله أكبر. Алай къысха окъургъа керекди. Аны юч кере окъуйса да. Юч кере. Сора андан сора, амин, да тилегинги джети кере айтаса. Не затны джети кере? Тилек. Тилекни. Ол сеннге керек затны, не? Къой, алай айтаса, сен. Хо, хо, адамгъа керек зат. Мен кёрген тюшюме. Къыйынлыгъын, чырмауун суу бла кетме къой дейсе, суу бла кетсин, къайсы сара. Зауукълугъун манга бер деб джети кере айтаса. Мен алайлагъа кёб сёлейме. Къыйынлыгъын суу бла кетме. Чырмауун, къыйынлыгъын суу бла кетме къой. Суу бла кетме къой. Суу джокъ эсе, таш, агъачха бер, меннге къууанчын бер деб дейди. Джети кере. Мен алайлагъа кёб сёлейме. Ма былай чыгъама дарбазымдан былай бир, андан бери ненча, бир 20 джыл да болады. Ма андан бир самосвал машина чыгъады да бери. Былай, бу джетиб артындан бир келди. Артымдан мени аудуруп кетеди. Сора мол да мени тилейме. Сора зарядка береди, былай да къарала да. Анга айтама, къарт къатыннга. Былай-былай кёрдюм, бир кече сюймедим тюшюм, дейме. Тюшюнгде кёргенсе, не? Тюшюмде кёреме. Ха, машина уруп. Сора ол башха адамгъа кёрюнеди. Дуасын окъуй алгъан эсенг, деди. Окъугъанма, дедим. Ол кюн мени бла эс бла къарнашым, лампасил деп, ма былайда трактор басып. Аллах, Аллах, Аллах рахмат этсин. Аллах сени джауунга да аман тюш кёрюнсюн. Тюш кёрюнсюн. Да. Къаныбыз ариуду. Къаныбыз. Андан сора немени... Алботланы Шамил ёледи да, Байдымат. Тынгылаб турама. Ол сагъатда къарт эди, ёлдю да, асыраб келдик, арбазыны анда. Биз экибиз джашаб баргъан эдик алайда да, аны арбазы алайда да. Сора бардыкъ да, аны гитче къарнашы, биз олтурдукъ энди барыбыз, къартларыбыз, дууада, немеден, джаназыдан къайтдыкъ да олтурдукъ. Сора бир неме этейим, бир къагъыт окъуюм, тынгыларыкъбыз десе, тынгыларыкъбыз дейбиз. Еврейле 538 джылны мындан алгъа салгъанла аны. Ма бюгюн эте туралла аны. Къалай дейсе? Беш... Чууутлула. Не этгенле? 538 джылны мындан алгъа. Аллах билир, мындан алгъа. План салгъандыла. Кючлю къралны къалай чачаргъа. Сора къалай чачаргъа дейбиз да, тынгылайбыз. Алгъа къыйырчыгъын чычыб, алайдан къагъыт чыгъара, ол бир къыйырчыгъын чычыб, ма алай алгъа келди. Ма алай эте туралла, кёребиз. Анда то Украинагъа чабыб, то энди бусурманланы къыра туралла. Чууутлула. Сора... Аллах сабыр берсин. Некяхны бузуб туралла. 10 апендиге соргъанма, бири да джууаб бералмагъанды. Энди алай айтханма. Чырт да, бирини да копейки да керек тюйюл, дейме. Городха барайыкъ да, городну апендилерине джыйылды, сизни да джыйылды. Алайда мен сизге аны айтайым, дейме. Анга хаким ючюн бир шей къоюб къоймады. Бюгюн урушхан ма неме, Къурбанбек. Сени бир джангы